Orio muno buloli muherwa weing'ang'ara eya Western Nyota TV, nobusangafu bwange obarera esipindi esia Amenosanio. Esipindi sia Amenosanio siringala obulamu obwomuchanguli, nokhuringala mbwe ewe nga obulamu bwao bwabulikha buli buchirira burie, ne kano kosi khukaringala khubirira mumakhuwa keindagano. Singa bola siong'ane, mbola ne bochanguli bakabukhane, abafwarire obuyunju obukabukhane. Nange ori Prisca Achuki, ni ambi khuchiririsie amakhuwa keindagano khuli khu Genesis chapter 24. Ne khwali khusisie chapter 24 verse 30. Ne khusoma iBible nikhulingala iBible ibola si, newe kama mumenyi onyala wachiririsia orie obulamu bwao okhubirira khumakhuwa keindagano. Ambi ambi khamberesie abawechanguli barubolere ama barubolere mera kabwe, chikanisa chiabu chiri chirie, libukana lichirira lirie, ne chikanisa chiabu chiriena, nikali mbori Nairobi, niwenyere okhulama ama khuchia khusaya alala ninabo, onamanya aba noche. Ambi ambi, ninjakire Bishop. Ambi ambi Bishop. Murio ndakhushetsa khandi, ndi musangale bunyikhi khuba mu Western Nyota TV khandi. Mira kanje ni Bishop Patrick Shitika, ikanisa ni Upper Room Milele Ministry, khuli Waithaka. Na khwitsomia Nyasaye. Orio Bishop. Yeah. Ambi ambi Reverend. Ya, Mwami Yesu itsominye, omuluya wanje wosi uli, olanga mirembe muno nono, Nyasaye okhuhere litukhu lilayi, khushiri mwoyo khuherananga. Lira lianje nangwa Reverend Alistair Birembwa, mwana wa Musa Oluteya. Ndi lwatsa Kawangware, ndi mulibukana lia APEC. Nundi muli mukanda mukali, muli libukana lia Bethel. Nalikuwa nahubiri huko. Karibu. Orio muno, orio muno Reverend, orio muno Bishop, ambi khandi khung'ang'ara eya Western Nyota TV. Nikhuchirira khwarekha Genesis chapter 24, khuchaka verse 30. Ibola iri, unasoma mulusungu. And it came to pass, when he saw the earring and bracelet upon his sister's hands, and when he heard of the words of Rebekah his sister, saying, Thus spake the man unto me, that he came unto the man, and behold, he stood by the camels at the well. And he said, Come in, thou blessed of the Lord, whereof standest thou without? For I have prepared the house and room for the camels. Verse 32. And the man came into the house, and he ungirded his camels, and gave straw and a provender for the camels, and water to wash his feet, and the men's feet that were with him. 33. And there was set meat before him to eat. But he said, I will not eat until I have told my errand. And he said, Speak on. And he said, I am Abraham's servant, and the Lord hath blessed my master greatly, and he is become great, and he hath given him flocks and herds, and silver and gold, and men servants, and maiden servants, and camels, and asses. And Sarah my master's wife bare a son to my master, when she was old, unto him hath he given all that he had. And my master made me swear, saying, Thou shalt not take a wife to my son of the daughters of the Canaanites in whose land I dwell. But thou shalt go unto my father's house and to my kindred, and take a wife unto my son. 39. And I said unto my master, Pa what? Peradventure the woman will not follow me. And he said unto me, The Lord before whom I walk will send his angel with thee, and prosper thy way, and thou shalt take a wife for my son, and of my kindred, and of my father's house. 41. Then shalt thou be clear for his, my oath, then thou comest unto my kindred, and if they give not thee one, thou shalt be clear from my oath. 42. And it came this day unto the well, and said, O Lord God of my master Abraham, if now thou do prosper my way which I go, behold, I stand by the well of water, and it shall come to pass that when the virgin cometh to draw water, and I say to her, Give me, I pray, give me, I pray thee, a little water of thy pitcher to drink. And she said to me, Both drink thou, and I will also draw for thy camels. Let the same be the woman whom the Lord hath appointed out of my master's son. 45. And behold, and before I had done speaking in my heart, behold, Rebekah came forth with her pitcher on her shoulder, and she went down unto the well, and drew water, and I said unto her, "Let me drink, I pray thee." And she made haste and let down the pitcher from her shoulder and drink also. Said, from her shoulder and said, "Drink, and I will give thy camels drink also." So I drank, and she made the camels drink also. Aukura mpaka 45. Mara kuna mkura uda? Kuna khuchamarisia tu. Idongire yo. Okay, mlo muhero, kana makhuwa kakwachakia, mara hole madoma, makhuwa aka Abraham oruma servant waye, ama mukholi waye, acha khonyera Isaac mukhasi. Kari kari. Niyo la nangola, ulio namberesia amachi ala ni chingamia. Bishop. Sawa sawa, mumura bwenao. Asante. Khutsirira mbare, hadithi yenini ndayi, ikhwekitsanga makhuba manyikhi. Khulondokhana khuli lwa Abraham yaruma muyinzi we khutsia khukhavira Isaka mwana we omukhaye. Na nuhenza buli bwene khuli nende butaratibu bwa yalonda. Khwabola mundu inyanga yindi ndina yenya khulola ishara nomba shilolelo. Ni mukhana shina wa Nyasaye aba namuhele. Na yarangirira Nyasaye, shichira yasala nabola Nyasaye, "Ndenya khutsia mpaka hashitao sha matsi." Na lwa bana bekhana benya khuba bitsanga, yaani, yali nende abundu akhulanganga connecting point. Lwa benya khuba bitsa khutaha amatsi. Oyo ndenya khubola mbe khumatsi mwikhu, ne ambe matsi makhandi amwekhitse tsingamia tsianje. Mweno niwe ndenya khumanya ne wa Nyasaye achakulire Isaka. Khu kamanyanga ndina yabo basereranga, benyanga khulera, benyanga khuyira bakhali. Khutukha khubekho ni tsishara fulani tsiunyala khulola khumukhana uyu, khumanya mukhana uyu ne wa Nyasaye amulomanga mubulamu bwanje ndina, anyala khuba mukhali wanje. Shichira lutsanga khuchakula mukhali, katukhana urumikhire tsimoni ali khabili. Tsimoni tsiomumubili, khandi uhenze mu tsimoni tsia kiroho. Shichira tsimoni tsiomumubili tsionyene tsinyala khukata. Tsimoni tsiomumubili tsionyene tsinyala khumislead. Tsinyala khubeera ndina naye uyu nashali naye ta. Shichira unyala khulola yeipamba bulayi bwene, ali namatongolo, likondolo iliene, yalomba lisi. Kumbe khali shamanyi, shanyala khukhola nomba khuli, yani shali wife material ta. Shichira yalomba tsa nomulembo, lakini shali wife material ta. Ivanjili ibolanga ndina Rebecca yali mulembo, na khandi yali muyinzili. Shichira yitsa khutaha matsi. Nalo muyinzili wa Abraham ambola, "Mbe khumatsi mwikhu," atsa an extra mile yokhubukula matsi khwa muyinzili uyu khandi khumbola, "Bikha tsingamia tsio tsiosi khandi ndenya khutsinwelitsa matsi." She had the qualification, yani yali nende qualifications tsiomukhali wa Mithali 31 ibolakho. Ati mukhali, wina unyala khunyola mukhali mulayi? Mukhali mulayi noyo obukhanga mapema mabwewe, bandu munzu bashili khubukha. Yani she is in the front. Khukhola miyinzi cha hango. She is in the front. Na khandi nuhenze bandu bali bakhale, although bandu bano ndina batukha abundu bachanganyikilekho kidogo, lakini bandu bali bakhale bamanyanga mukhali khukhuyinzila. Benya khumanya akholanga, anyala khukhola ikasi, anyala khutsia mulimi alimewo. Anyala khuchinga isiongo ya matsi khurula mumuchera, nomanyia bachinga matsi ni isiongo. Shiyali shibuyi mutunji ta. Yali isiongo. Isiongo ili itoi, nubaye ni miati. Khunyola indi ngumu. Ona khunyola indi ngumu. Ne omusemo kwa mako arule kubolanga, yatikha litukhu ya muliango. Barumikhiranga tsisiongo matukana. Kho, katukha na mukhana abe mulayi, anyala khuchinga isiongo. Ni isiongo yachingwa khumurwi. Khuba omurumikhire mulayi. Khuli khwarula hanyuma, okhumala makhuwa ka Isaka khuyira mukhali. Ma onyole ndina, khuli nende qualifications, anoho bikha bia Abraham yenahere murumikhi wewe. Khumukhabira omukhaye omwana wewe wahira. Khu murumikhi oyo yali nende makhuwa kenako mumurwe kwekwe. Namanya ndina, okhatsia tsa utole mundu muchendi chendi tawe. Ohenze mundu ni mundu onyala khuba ni mima milayi. Mundu uyu ni mundu unyala khuba muhinzili. Mundu uyu ni mundu unyala khuba mukaribishaji. Anyala khukaribisha bandu. Shichira inzu yeru ni royal priesthood. Ni inzu yubwami. Inzu yuburumikhi. Inzu yubukuhani. Na bandu balitsa, balenya khurumikhirwa. Khupaka mukhaye witsa munzu yeniyi, abe omukhali unyala khuba nomwima kunyala khulera bandu. Kho musatsa uyo yarula natsa akhavira Isaka mukhali, yali na makhuva kenako mwiva lili. Kho lwa yatukha iweneyo yahenzanga namanya, ndenya khumanya muhinzili shindamunyola tsa khumuhanda tawe. Shichira mundu wonyola khumuhanda, nilwatsa undi avole, nilwatsanga navola, nonyola mukhali mumbasu, mumbasu. Umanye ulanyola vuveyi. Because all women, vakhali vosi mumbasu, they live a lie. Vosi shivali the true copy mukhali mwenoyo tawe. Vaveyi, shichira ulamunyola niyisinge khale, niyipangi, uli makeup, ukhole ndina. Khuno mwenzu maule, mundu mulayi zaidi, nukorera khu vindu vilwanyi. Maule ni murembo sana, ni mulayi uhire. Lakini lwa yenyi khutukha subuhi, tsi makeup tsiakharula khwenyu chenyewe. Anokhomanye. Uyu. Khuyenya atsi. Nanyala khunyola mundu nashiri khulera vuveyi. Namanya nziwo vandu vakhola ikasi. Nakachira natsia ashitawo. Chenya khumanya mukhali mwenoyo anyala khuva omuhinziri. Na toto omukhali uyu yitsa nalolekhana omuhinziri shichira yitsa khuteha amatsi. Omukhali ali committed ali khukasi. Shindu shia khaviri, namubola unyala khumbakho matsi. Yali amuchera. Uno ali mukhali uno mbitamano yali amubola, "Shuberu te, shimunyole ashitawo. Ulindi yinza khukhoya matsi." Amatsi ali noyo. Ndamanya. Lakini yenya khumanya, mukhali yalolekhana omurumikhi tsa mushikha shiuranga. Ambola mbe mumatsi. Khali yarewa marewa ta. Yamwa. Khandi yalola ndenya ndole, omukhali unyala khuba omuvumilivu, khandi yamubola, "Khandi unyala khuha tsingame tsianje." Khandi still yakhola ndio, yatsia. Ashili muna hali yokhutsia another mile. Shili muna uvumilivu, anyala khukhola extra. Unyala khumubola, "Lera shijiko," khandi umuboole, "Tsia muluchina," khandi umuboole, "Tsia waye ing'ombe." Alolekhana omukholi wikasi. Anyala khutsia an extra mile. Shiakhavaka mukhali uyu yamwa khukaribisha muyuyu ingo wavo. Khumanya ni mukaribishaji. Alakhukaribisha vajeni. Yakhatukha ingo, khandi yamanya tsa shikha shia khane, shikhumanya ni mukhali ali humble, yavasavitsa vilenje. Nono, lera matsi, asava khumanya ali humble, munyenyekevu. Manya ni mukhali anyala khuva munyenyekevu hasi ye, mukhali wokhwitutuya hasi omusatsa wewe. Shali wenye khumbolanga fanya uone, akhanga mukhali wokhwikha hasi, nyala khukhola ndi. Khu muyu uyu yahenza vikha vienevo, khula yatukha nanyola, okay, uyu ne mukhaye mulayi, wanyala khuyira murumo wanje. Khu naranga khuvavolera sasa ka neri ano, niyaka murumikhi wanje Abrahamu, wayivula mwana munyanga yivusakhulu, na andumi khwitsa khumukhavira mukhaye, navolikha mukhavira mukhaye munzu ya Vakanani tawe. Khamukhavire munzu yeru yene. Wenza Abrahamu na Nahori vali amwavo. Na Nahori ne wivula Bethuel. Bethuel nahira Milika, na Milika ne vivula Rebeka. Rebeka. Khuyali, I think munaelewa sasa. Rebeka na Laban ni mwina, awena. Laban ni mwina. Laban ni sasa khandi na mwavo Nahori yuha. Mwavo Nahori. Yeah. Oh. Yeah. Mwavo Nahori. Khulwo yala tsuvukula munzu yavo, valovola nokhuranga, ili kwamba ave nomundu anyala khuhira mundu wavali naye ni lisuvira lilala. Shichira nahira munzu ya Vakanani, ni vandu vali vasuvira misambwa. Valalera masuvira kandi khwitsa khuraka mu Israeli. Unalova lola utsi uhire munzu yeru ya Israeli. Shichira ulahira mukhaye womanya, wamulira mwisuvira, wamulonda naye Nyasaye, oyo yamanya Nyasaye wewe, shalakhukuriza tawe. Shichira nuhira tsa omundu unyala khuhira, unyola mukhali wimbi yindi, alere muhinzi kundi kukhali kwiwe. Shichira valala vali namasuvira kawo, valala vali vifanani, valala vakanakanyanga mpaka olikhuvola khumundu vavola, mpaka niwenya khwivula, mpaka inzukha yeru ima ichende, noho shipusi shiru. Khu uhire mundu wamanya mwima kwekwe, nilisubira lili. Nibikha biobahenza. Okhandi nundi nakenya abandu bahenze ebindu biene, mukhali uhira uyu, niwe lisubira shina, wimbi shina. Kanyolekha tsa iwe uli nilisubira, usubira Kristo, na mundu asubiranga Elija, na undi asubira musambwa, na undi arera muhira ne mutagongana, shichira mwisubira ni mambo khwesana. Na mulala amamekhele wundi. Na sana mundu maumekhela wundi ni mukhali. Mukhali akhumekha. Shichira mukhali isauti yeye, lilira lielie limunaka musatsa. Mukhali aliranga, nayenya shindu, aberere, alera isauti yubereri, akhukatilitsanga butsukha ukwire mumoni. Amen. Lukuchirira 46. Mulo muhero khuli osoma Genesis chapter 24, khuli khulingala mwa khwakachirira khuli sayi verse 46. Ndasoma Lusungu khandi. And she made, uno harano ni muholi wa Abraham, alio reporter khuchangene Rebeka da. And 46, and she made haste and let down her pitcher from her shoulder, and said, "Drink, and I will give thy camels also." So I drank, and she made the camels drink also. 47. And I asked her and said, "Whose daughter are you?" And she said, "The daughter of Bethuel, Nahor's son." Okay. "Whom Milcah bare unto him." And I put the earring upon her face, and the bracelet upon her hands. 48. And I bowed down my head and worshipped the Lord, and blessed the Lord God of my master Abraham, which had led me into the right way to take my master's brother's daughter unto his son. And now, if ye will deal kindly and truly with my master, tell me, and if not, tell me, that I may turn to the right hand or to the left. Then Laban and Bethuel answered and said, "The thing proceedeth from the Lord, we cannot speak unto thee bad or good. Behold, Rebekah is before thee, take her, and go, and let her be thy master's son's wife, as the Lord hath spoken." Verse 52, and it came to pass that when Abraham's servant heard their words, he worshipped the Lord, bowing himself to the earth. Okay, you bowing to the earth, we will allow everybody on the gates. 53. And the servant brought forth jewels of silver and jewels of gold, and he gave also to her brother and to her mother precious things. And when they did eat and drink, he and the men that were with him, and tarried all night, and they rose up in the morning, and he said, "Send me away unto my master." And her brother and her mother said, "Let the damsel abide with us and few days, at the least 10, after that she shall go." 56. And he said unto them, "Hinder me not, seeing the Lord hath prospered my way, send me away that I may go to my master." And they said, "We will call the damsel and inquire at her mouth." And they called Rebekah, and she said unto her, "Wilt thou go with this man?" And she said, "I will go." Yeah. Hallelujah. 59. Hallelujah. And they sent away Rebekah their sister and her nurse. They sent away Rebekah their sister and her nurse, and Abraham's servant and his men. And they blessed Rebekah and said unto her, "Thou art our sister, be thou the mother of thousands of millions, and let thy seed possess the gate of those which hate them." And Rebekah arose and her damsels, and they rode upon the camels and followed the man. And the servant took Rebekah and went his way. And Isaac came from the way of the well Lahairoi, for he dwelt in the south country. And Isaac went out to meditate in the field at the eventide, and he lifted up his eyes and saw, and behold, the camels were coming. 64. And Rebekah lifted up her eyes, and when she saw Isaac, she lighted off the camel. For she had said unto the servant, "What man is this that walketh in the field to meet us?" And the servant had said, "It is my master." Therefore she took a veil and covered herself. And the servant told Isaac all things that he had done. And Isaac brought her into his mother Sarah's tent, and took Rebekah, and she became his wife. Yes. And he loved her, and Isaac was comforted after his mother's death. Hallelujah. Hey, okay. Now, that's a very beautiful story. So, indayi sana. Number 1, marriage, yes, is a process. Process, okay. Marriage ni bikha. Ni bikha. Ni bikha. It's a process. Shikha. Luchendo. Luchendo. Because already noshichira utsitsanga khubukula mundu wenya khumenya naye mubulamu bwobwo bwosi. So if you choose the wrong person, uli ni shida mubulamu bwobwo bwosi. Yeah, there's no mention. That is why Abraham yali very categorical, na yali very careful. Mukhali shina wenyanga witse muluya lwelwe? Process yokhuranga, mwinjire tsiuhenze. Henza shilolero, nomba icharacter nomba itabia, mukhali mwene uchilole. Niwakhachilola, na lwelola Rebecca, namuha engagement ring. Yabukula, wajili akhabola yabukula ebyuma nara khuliulu, ebindi nabikha khumukhono. Numwing'ule. Lwa Rebecca yinjira tsa munzu mwabo, na Laban namulola, namanya engagement iyi. Ndio. So bana banu ndi nakatukhana bamanye marriage is a process. Shili shindu shubukhatsa nundi na wakhatsia khukwa khumundu uleriango, uleriango ta. Ni process. And that's the process ya Rebecca, history ya wakhasomi. And that is why chapter 24 ili nende tsipaso zaidi ya 60. Yeah. Tsibalanga iprocess, process ya marriage. Tsibala khulungu iyo yatsia mpaka anyole mukhali, mpaka alere, shina shiekhola, bihanwa, imanya khali bihanwa bilimu, nahana bihanwa khu nyina, nyina Rebecca, ukhwi, nahana ukhwi, bihanwa bilimu. Naweza ni ikhuwe. Yaani, tayari. Haya, nuwitsa, unyolanga mpaka khali makhuwa ka harusi kali aha. Rebecca niyifala iveil, lwelola nani niyifala iveil, iveil, yaani, akajifunika. Khu mpaka Isaka khandi akhunula amaye naye uyu, you know. Yaani, ni harusi kabisa. Okay. Nulola tsa kabisa history yula iwana ni harusi. Na ni process. Khwali numuyayi wundi, yali ni shida munzu mwe numukhali we. Nano nditsia khwenya khulondera khulwa balekhana. Pastor, ninyola mukhali uyu yibule mwana. Then amali ni mwana mweli mulala, ayirukhe. Alekhe mwana wewe naba yireho yibule. Yes. Then arudi weneyo, yitsi, bakanirira kijana khunjira, amubukule ni mukhali we. How do you marry somebody who yibule just after 1 month? Na we sasa ati unaoa bibi. You see what is happening? Alekhe mwana. Alekhe mwana ili alindana, then yitsa khubayira khwiwe. Yaani, she's responsible. After one month? Yeah, after one month. Ai. Mpaka khali nuwulira story ene, unasikia, khali iwe mwirwatsi utsira khukhola counseling, uwulira vuchungu, mpaka khali wikomba unyala khumula mukhali umbola, uchinga kabisa uboye khumikoyo kali khotsa, umwana oyo ali. So marriage is a process. Marriage sio shindu shutsatsa musokoni, ndakhenya khukula ishi, ukuli ubikhe musiko ta. It's a process, yakatukhananga ilondwe. Bibuli, kwanza shindu khuranga, Nyasaye abe involved. Khusala Nyasaye, nikhusubira Nyasaye dina. Yakhatukha inyanga, mwana uyu muya yenya khulera mukhali. Khwenya Nyasaye, ukhoye mukhali. Angala. Yani khali bibuli basale Nyasaye, mwana mwene asale Nyasaye, Nyasaye wokhuranga. Shakhabili, pastor abe involved. Liakhabaka, bibuli bene, both sides, babe involved. Babe involved. Shulanda niyarebanga, mwinzi yareba, "Iwe tata walangwa wina?" Yes. Rebeka nambola, "Tata wanje alangwa Bethuel." Nali mwana wa Nahori. Nahori. Musakhulu wa Milika. Musakhulu wa Milika. Yani, ahananga background yeye. Background. Yeah, background. Na bana baba irani ndina. Mundu khali akhubola khukuka wali wina ta. Khali enya khubola namwe alanga wina ta. Khali akulwa khali kuka alanga wina. Hey. Sikira sasa, kijana wenzitsa murembo, aloli murembo, yes, basi abukula, abola, "Izi ndoli mukhali." Akuruma nulubambashi. Ndenya khulera mukhali, nishe khulera mushere wanje wandira. Manyi bana bayayi bali 24, 25 yaoe. Na mara mingi hiyo ndio age ya watu wa Western kuoa. Ninze ninyola mwana mukhana. Mwana mukhana uyu nindola ni mulayi. Kambola tsa, it was not, sikwenda kwa process. Yani, umanyi, it is good, ni bulayi khwekitsa out of your personal experience at some times. Nindola mwana, naye yali murembo. Yali murembo. Sasa, ninde usana mutiro. Usana mutiro. Yali murembo. Yalomba bulayi bwene. Mulabu mulayi bwene. Namwenya khunolola basi, yakakalitsa bulayi. Andachinga mwana mukhana ndayira mpaka hango. Mushere yatsa yambola, "Uyu niye wenya khulera?" Nimbola, "Khurula ndina?" Mama nambola, "Lakini ndenya khumanya bibuli bebe." Ura, mama mbola, "Ndenya, I want to know the parents." Parents. Arula hena? Nimbola, "Mama, kena kuma umanye butswa." Basi, ninjinga mwana mukhana uyu ninditsa naye mpaka Nairobi. Tukha Nairobi nimala naye mweri mulala. Papa nambandikira ibarua. Lero ndo tsisimu tsishiri khwitsa tawe. Papa ni ibarua sasa, nachola ibarua. Nambola, "Nyoli ripoti, mwana watsia naye Nairobi oyo. Hango abo khulondekhitse, mpaka khutsira wasenje wowo, khulondekhitse litala lienelo khululoli. Litala lienelo, bakwitsa indulume bosi." Mwana mukhana obukula oyo ne ulikala munza wonyene. Wow. Khuyo niwenya khwebola bana bewe bakwitsa, bana bakwitsa tsindulume, mulubamba lwewe, iwe umenye naye. Lakini inza khubolela tsa khuli papa wowo, you make a decision. Hey. You must involve your parents. Parents mpaka wahusike. Ai, ndamana, ndaria basi, ndaria ndenya khwisuna wali. Ndala tsa bako. Ndalomba tsa mpango nikora pana siyo kalo hingo. Yeah, and that is how it ended. The rest is a story. Sasa, khutukha bibuli mpaka utukhe umanya mwana uyu, mukhali uyu arula hena. Bibuli bebe ni banga wina. Lubamba lwabu ni lubamba shina? Na lubamba lwene olo lubetsanga ni mwima shina? Ni lubamba lusubira Nyasaye shina? Ni Nyasaye, nomanyi Abraham khandi yenya mukhali arule munzu ya tata we, nusoma, ebola arule munzu ya tata, yani in their lineage. Yes. Mulwibulu lwabo. Mulwibulu lwabo. Shichira yali yamanya Nyasaye uyo wawe ni Nyasaye shina? Ni Nyasaye shina ukenyekha khusubira? Isubira yabo ni isubira shina? Nechira mukana mbora, munzu ya Bakanani, ukharulitsa umukhali mu Bakanani, uleranga ano tawe. Urulitse munzu ya tata wanje, ukalukhe ibweru inzala bula. Urulitse iwene mukhali. Kho ni process, nulanga process ya harusi ni nitsia. Nukhwanza khupanga harusi, mpaka barebe mahari, bukhwi, uyire bukhwi kwanza, bibuli bauchirire, ubahe bihanwa. It is biblical. Lakini bana ba nundina khali bebe banyire, bayira bukhwi ta. Banyire nundi mundu wabukula tsa mukhali baranga khumenya. Tsi marriage tsie nundina ni come we stay. Lakini shili marriage ilondanga i process tawe. Na i process eyo, in other words, ilangwa foundation. You have to build your marriage on the right foundation. Foundation. The right foundation is the right process. Wow. Right process. Na nibula i foundation, tsi marriage tsinyishi nibuli evaluation. Nutsia mu town omo, unyola igorofa itsi igorofa 30 khutsia ikulu. Then from 20th floor, unyole icrack iliwene. Nulanga bafundi, nomba engineers, ubamanyi icrack eyo. Ishida shili khu ukuta tawe. Ishida ili khu foundation. Na tsi marriage tsinyishi today, they are not surviving. Shichira they don't build on the right foundation. Shichumbakhangwa khu musingi, uranga khu musingi shina. Niwakhenya khulera omukhali, uranga khu musingi shina. Na that's why unyola nuchenda khuluye, shindu shokhuranga, vandu vakholanga khale, ivanjili yoyo ivoli damsel. Damsel. Damsel ni mukhana mujima. Yeah. Damsel ni mukhana mujima. Rebeka yali mujima. Nundina nuchenda mu Kenya mweru muno khali utsi njera, khali utsi ena, nundina vajima vavula. Okay. Saa hii khunyola damsel ni ngumu. Vandu vachanjaruka. Khunyola damsel ni ngumu. You know, sasa, yali mujima. Na this, we want to build a foundation. Nundina mwana muyayi khuli Hesbon wirundi natsia khubolitsa. Abolitsa mukhana, nakanakana ashili muti. Natsia khuchunguza anyola ali ni mwana. Yeyibula khale mwana ali ingo. No, by the way. Yeyibula khale mwana ali ingo. Na ukikaangalia ni kadogo. Khandu khe miaka 18, khakhubola ndi ni mwana wa miaka 2. Kuchenye sasa, what is this? Mwana weyibula mwana. Mwana weyibula mwana. So foundation ibula. That is why we have a lot of breakages. Relationships hazidumu. Engagements hazifiki mwisho mpaka waoane. Kwa sababu of corruption. Corruption in marriage. Relationship corruption. Corruption in marriage. Corruption imejaa kila mahali. Sawa, Bishop. Sawa, sawa, sawa. Sawa, Bishop, asante kukwere. Bishop, manyike. Na manyike ni kukarukira. Lakini buli abolia, abaruma omwiba mbu arotsi khuhenza mukhaye muchima. Buchima bwamanyanga purity. Okay. Yani busafi, busafi wa kimwili. Naelewa nafikiri. Busafi bwiliba. Lakini khuli abolia, nuli nukhaba omundu muchima, unyola tawe. Ila bali bana miaka 13, 12. Nonekha kala khumang'ana kenako. Manyi kubuchima tawe. Khu sasa ise enu shekhuhenzanga ni usafi wa kiroho. Ni mtu ana usafi. Omwoyo wili bali ni limenya. Amenya maisha kali masafi, noho amenya maisha kali machafu. Ukenyekhanga, niwenya khuyira mukhali ukhale khuba nabaloli khandi. Lwa baruma murumikhi atsie khuhenza. Aundi yatsia wenyene ta, bora yatsia nabandi. Which means batsia khu spy around. Yeah. Kene khandi wenya abwira mukhali ube khu nabaloli. Inze bandayira khutsa mu style khuli ubolayo. Ali kudumu. Iyo ndolitsa likondo, ndolitsa, sakhabola hino, khula mutse. Khali bandu bayanza kabisa babola lero, biri mbona wayira mulayi. Lakini kumbe munzu kumianga. Ni shida nyingi. Okule simikimiki. Kuli wanyero, khulola khakho lindi. Muli perfect. Uli perfect. Lakini kali ula shona. Lero tsindu shindu. Lwa tuha mukolo wa mbenda, uwe, utse munzu. Ndio linyoko liyo, lomoko liyo. Lakini bandu bali wanyola msasa. Anyore zindu. Hapa. Mukhali mulayi uno unyala khumulola. Basi, midhali. Mukhali mulayi uno. Nikhuhenza tsilwanyi ta, mpaka khuhenze mukari nebindu biba yaba, batsia khuhenza. Khalo, barunga bukhwi, biene Bishop aboli, bara khu ring, yani khumanya uyu sasa nuweru, khumali khumubukula nuweru, sasa yani barere khu engagement. Lakini nundi bandu bakhola khali engagement ta. Engagement ya mwana yitsatsa ni mukhana mutisi, ara abatsulire mukhali. Corruption. Yeah. Corruption. Corruption, yeah. Yitsitsa nayo khuchenda, witsire tsa ikali. Ngombukanga, litukhu lindi khwalera khubakhana inze nomuyayi wewe, muhinda weinze, akhwanyola bakhana akhwalera, khwalera butukhu, khwalera butukhu abakona, lwetukha subuhi, lwetukha butukhu, mamushere yali atekha murere khutsi khumenya nakukhu wewe. Mamushere natekha murere, yabola, "Oh, bakhana, munyala mulachire murere kweli?" Oli wanjwi nabola, "Ai, ukhwenya nilachira murere." Na wundi muyayi oli uyu, "Eli mukhana, ni kabisa nakaya awa." Ndachira murere nambola, "Mukhana, henza ihasi isisi ao, mabuyu kali ao." Sikhutera. Mukhana oyo atsire khali isisi, abukule mabuyu, atsire muchikoni, atekhanga. Etukha subuhi, namushere khubola, oli bakhana benywe abo batsie mumuchara. Ababukula tsishongo batsia mumuchara. Abatsia mumuchara. Abatsia mumuchara nabola hambi. Khana nonya tsia khumanyisha abalanda. Khutsia khwikhala halwanyi. Basi nabola, nabarula nabola henza, henza. Henzi, henzi khuli bachenda. Henzi. Khutsia khwahenza nakhali khutsia khulola shindu ta. Mwe mulatsa bali bulayi bachendanga, bali bachendanga. Uyu mwenu yarere shionga khumurwi, yitsitsa bulayi bwene. Na wundi uyu. Ulire mabuyu? Uli khunyanyi murere. Uno ali imberi kabisa. Lakini ulire mabuyu ali inyuma. Ali inyuma. Chitira khundi, ndachenda khubilenje bibili, ishebukha. Abola, "Henzi." Yakhuboolera, "Uyu mukhali uyu, na uyu, ari uyu." Mukhali uyu ta. Mukhali tsa mucheni utsili isisi mabuyu. Mwana wanje, muba ingokho. Muba ingokho. Uyu nu mukhalukha. Khali uba ni shindu mba. Ulomba maisha mba. Unyole tsinyama tsinyanye uyu. Unyole tsinyama. Uyu tawe. Abana banje, mulekhe. Now, kandi katsia imberi, bamenya, ini wanje mwaya atsia chenda nishiri musukulu, ndola abachakwenda. Mabahirana, maisha kawali nako, naweza sema. Sasa bamama barula wene awo khandi, bakhahana mirungu, bakhalolana nomukhali, bakhamwengecha, bamanyi bibuli, bamama baranga luchendo lwokhukhola ndie, lwokhutsia sasa balererawo omukhali. Khandi pastor, nushiri khutsiaho, barera mfano uyu ulola ndi. Khwenya wikhala anu matukhu 10. Yes. Khulera ulonde musatsa. Utsiwa. Nibulola ndi, nabola, "Hapana, niwe nokhutsia, nzatsa sa." Nzatsa. Nabo yali umanyire okona yo. Shindu shienisho bakamba bakhola khulio. Khwabukula mukhana yokamba yi. Litukhu lia khwatsia, bakhulazimisha khwakona yo. Nomutsiwe khukona ta. Kona munga ye tsimbuli kuli. Khwasinza tsimbuli, khwatekha subuhi, bakhola isherehe, khuli chisero, khwarula yo bulayi. Mbe olondatsa makhona nibandi. Yeah. Okona yo. Khandi basatsa abo ololanga bakona yo. Nibarula subuhi ni mukhana. Lwa barulanga, mundu wokhuranga khwakana naye yali Isaka mwene. Isaka. Mwene Isaka. Chebenya alolekha mutsimoni tsia Isaka, nashiri khulolekha mutsimoni tsia bibuli. Isaka atampenda, ndio amanye bibuli. Mukhali wao. Amumanyise kwebusa. Yes. Hallelujah. Foundation. Yes. Foundation. Nakalolekha mukhali uyu yali nanine khupunda. Yikha. Manye inyanga yene niwali khupunda wali mundu mutajiri. Wali mundu wuluyali. Yes. Okay. Mukhali uno yalola musatsa uyu yikha, ahenza luyali, yes, musatsa. She humble. Yes. Humble. Akhana nalola shinyala khuba butswa mukhana wuma tsimoni tawe, nara ibeyi. Yeah. Imba inyanga shali mundu wokhuma imoni tawe. Nara ibeyi. Yani shinahenze musatsa mumoni tawe. Mumoni. Hey. Omusatsa mumoni ta. Ili kwamba omusatsa abe niye onyala khukhola ndi, khumukhunula shi. Liba lia khumumanyia ka yenyekha khukhola. Pana ye mwene achochobere imberi tawe. Achochobere imberi. Na nuhenza mundu ulangwangwa Isaac, lwa yitsa nashiri khwakana nomukhali uyu, yitsomia Nyasaye. Yaha Nyasaye oluyali. Yabola Nyasaye, manyi utsakhumba, nautsakhumba shindu shili shilai. Khu khandi in our marriage, khutukhana khwinibolole na Nyasaye. Nokhubola tsa butsatsa nobucheri bweru, tutapotea mara nyingi. Khwinibolole Nyasaye, abe niye unyala khukhonya khulola mukhali uli wa kirikali. Unatsa khubukula natukhutsa ingo wabo, tayari alikubalika mbele ya mume wake na mbele za Mungu. Ukubalika khubibuli. Amen. Hey! Hey, okay. Kasangasia muno. Amen. Marriage. Okay. Chapter 24 ni about marriage. Ndio muno. Abalola bahe basabasa kumalirisia ndio bali babibwe. Nabisa Bishop. Owole mako kamwe kamalirisia, then Reverend Joel. Asante. Mali sasa nimbo ninga lukira khubola lina, marriage is a process. Khuira mukhali ibikha. Khubire bibikha, umbakhe khumusingi mulayi, kunyala khuchira indoa yeneyo idumu, nomba imenye. Lakini nukhumbakha bulayi tawe, basi khandi indoa yeneyo ima iba yokhuyumbayumba shia buli inyanga. Utsi umbakhe khulwanda. Khulwa Yesu abolanga ndina, mundu yatsia niyumbakha inzu, bali babili, mulala yumbakha nabulitsa khulwanda, na undi uyu nayombakha tsa khumuyeshe. Tsindoa tsieru katukhana tsiumbakhe khulwanda. Khulwanda khumanyanga ndina Yesu Kristo. Khulwanda khumanyanga ndina bibuli bali in consent, bali in agreement. Bibatsi bali in agreement. Sasa umbakha khulwanda. So khali imbutsa lona yitse khubutsanya indoa yeneyo, indoa yeneyo shi aitanguka. Lakini numbakha khumuyeshe, khumuyeshe kamanyanga ndina shiwalonda iprocess tawe. Khumuyeshe kamanyanga ndina shiwatsia khulola bibuli, shiwakhola wahana bihanwa, shiwahana bukhwi tawe. Yani bindu byene. So imbutsa lwa yitsanga, shetani lwa yitsanga khubutsanya indoa yeneyo, inavunjika haraka. Ne ubulanga mukhana abayire amaliyo mieri 6, akalukhe. Abayire amaliyo mwaka mulala, ibule mwana mulala, babola akalukhe hango. Unyola mushere ibula khali bana barano no sita, bakhana. Lakini bosi batsatsa tsikhali, bakalukha hango. Batsatsa tsikhali, bakalukha hango. Ani bakhitsa bakhakalukha hango, unyola sasa niliyoko hango enao. Baranga khukhupana na bayayi babo. Baranga khulamana na bayayi babo. Balama bana ba bayayi babo, na bayayi babo balama bana babo. Sasa bilamo bitsa bitsula hango. Shichira shibalomba foundation yindoa aho benya khutsia tawe. Niba wenya khubayira tawe, kamanyikha tsa iwe ubayira tawe, wikhale hango. Na khali nuwikhala hango nukhenya khubayira tawe, khulazimisha ulatsia khuli yali Leah noho yali Recho. Ni Recho nona yimali bakasubula mila kena. Leah, Leah sasa ili yatosheka zangu. Nikalekha sa mukhana uyo yakhenya khubayira, sasa wenya khulazimisha mpaka uyu atsi kwanza. Atsi kwanza. Naye kachira nibakonya Yakobo. So khutukha khulonde khumbakhe tsindoa tsieru no tsi relationship tsieru khu foundation. And the foundation should be the right foundation. The marriage is a process. Asante. Orio muno, Bishop. Reverend. Asante. Oli khusale. Basi khusale Nyasaye. Yehova Nyasaye, Tata Mtakatifu, uli Nyasaye weru, uhindira mihika ni mihika. Khulakhwitsominya, khulakhuha luyali, shichali khulakha olinyala khukholekha ibe nukhabuchilile. Lira lio Mwami Yesu lihelwe luyali, na lira lio litsominywe. Asante khumolomanga amakhuwa shichira indoa, anoho lihirana, na tsinzu tsieru tsikhuba shibi, na tsinzu tsinyikhi munyanga ino tsikhuba shibi. Nyasaye weru, khukhusalanga ulere mirembe, khali nikaba balala bakhola libula limanya, na binjira mutsikhali buchira khumanya, abandi bahira buchira khumanya musinji. Mwami Yehova Nyasaye, khukhulanga ibe niwe Yesu Kristo, musinji kuli mulahi, witse wikhale mutsindoa itsi, witse wikhale mutsinzu itsi, ulere mirembe, ulere buhosha, ulere bukasu, lira lio litukha khwitsominywa. Mwami Yesu, abo bakhali bakhabuchilikhanga mubibuli, Mwami Yesu, abekha makura batukha khubuchilikha. Abimima mitamanu bakalukhanye, Mwami Yesu, babe ni mima milahi. Batukha khubuchilikha, lira lio litsominywe. Shichira khumanya likali, tsinzu tsipomokhe, libukana lipomokhe. Sinjilitsa matala, sinjilitsa tsinzu, ili kwamba khandi libukana lio litukha khusinjila. Mwami Yesu, khola yaka witsominywe, shichira uli mutakatifu. Asante khu asubuhi ya lero, asante khu Bishop, okhuli naye mu studio imu, umukase umuchingule, shichira uli mutakatifu. Asante buli kanisa lielie na makanisa kosi kali mu Kenya, khukasara bukasu. Usinjilitse tsindoa tsilimu, shichira uli Kristo. Asante khuyu uwongosanga shipindi ishi, dada Prisca Achuki, khumukhono kwokwo, umuhe tsingulu ni ikholo ni limanya, shichira uli mutakatifu. Bichana bili muno khandi biongosanga khumukhono kwokwo, na litala lino liosi likasitswe. Bulari bwa Yesu Kristo nali Nyasaye wefu. Amen. Amen. Orio muno mulolo muherwa, esipindi ni Amenosanio. Khwamalisa sikhalo sia lero, nikhusaba khuri buli Jumapili ebise kama bino omende okhuba lani nafu, okhuchirisa makhuwa karia karali khulalikwani okhubirira khumakhuwa keindagano. Buli khaburi buli nimalirisia mbolendi, Western Nyota TV, ebindu bichenjanga ano niyo. Karibu mwami. Karibu mumwo.